Even ala den Dyuka sama, ala den kabiten, ala den gaaman, ala den basiya fu den Ingi, fu den busikondee sama, Saamaka, Okanisi sama, anga wi mi o taki. Olanga wi abi a problema a ini busikondee? Olanga wi abi dyugudyugu a ini busikondee kaa? Sensi jaren 80 wi abi problema a ini busikondee. Bouterse anga Bravo ben abi wan takitaki, wan kwari den ben abi, te a sani dati kon seeka, a sani dati kon losi op. Te nownow den man di ben sidon fu a vorige regering, den ben leisi omen yali sitaafu gi Bouterse. Den ben gi Bouterse schuld fu ala sani. A man ben kisi 20 yari strafu. Te a man kon siki, a man kon lasi libi. NDP de rustig. Ma ala den busikondee sama, a dyugudyugu, a problema di wi abi a ini a binnenland, a e go doo te anga now ete. Èn a no NDP e du en. A no NPS e du en. A no BEP e du en. Na ABOP e du anga wi. Go luku Mamandyuka den concessie. Go luku Saakiiki den concessie. Go luku 106. Go luku stuwmeer Afobaka den concessie. Na Bravo e du anga wi, na taa sama. Bouterse dede gwe langa ten kaa. Ma a dyugudyugu e go doro ete ini a binnenland. Da wi á e si taki na Bravo e du anga wi no? Wi á e si taki na ABOP e du anga wi no? Na Bravo e pei a basi fu hii binnenland. Na Bravo e pei a basi fu ala den concessie. Na a man e du anga wi na busikondee. A dyugudyugu di pasa na Saakiiki last. Bravo go teke fesiman, a man go pei fesiman. Taki a e go arresteer sama. We nownow meke mi taigi wi. Ala den 16 man di den ben go teke anda, alamala vrij baka. Alamala vrij baka. Ma un mu denki even dati. Efu na feifi busikondee sama den ben go kisi anga gaan bigi goni a ini busi so, un á bi o losi. Un á bi o lusu. Ma di na 16 Sneisi fu taa kondee, den man go kisi anda anga omen gaan bigi goni. Èn a minister seefi e taki den man no ben mag abi den goni dati. Neen toch den man lusu. Ala den man, den man lusu. Da ala den busikondee sama di ben e breiti, di ben e lafu, di ben e breiti e taki yee power, na fu soso, na zomaar. Ala den man lusu baka. Meke wan Saanaman teke tu goni go koi anga tu goni, da sikowtu kisi yu. I ná o lusu. Meke wan Saanaman teke dii goni go koi anga dii goni, da sikowtu kisi yu. I ná o lusu. Den Sneisi ben de anga omen gaan bigi goni, den man ben de. 16 man. Dati wani taki na wan organisatie, na wan terroristische organisatie. A titel e kon. Den man teke den man tyai kon a foto. Bravo seeka en sani anga den man. Binnen 5 yuru, 4 yuru, ala den man losi baka, ala den man lusu baka. Da sama e du anga wi? Sama e du anga wi? A 5 yali di pasa, 2018, 2019, Bouta ben taki: wi á o gi den concessie moo, wi o stop ala den concessie. Neen Bouta ben stop ala den concessie. 2023, neen Santokhi gi Dinolta opdracht anga David Abiamofo taki den mu verleng ala den concessie baka. Neen den verleng ala den concessie baka, terwijl NDP ben stop ala den sani dati. Den DNA-leden na 130 dusu e kisi wan mun. Un kon opo un mofo taki tu. Ala den DNA-leden, te i teri 130 dusu per maand maal 51 leden, da i teri omeni moni ai kon. Te i teri 130 dusu maal 12 maanden maal 51, da i teli omeni miljoenen ai kon. Teli omeni ai kon. Èn da wi á e taki neks. Wi e si taki den man ya e vernietig a binnenland. Den man e vergiftig a binnenland, wi á e taki neks. Un ná e kon op. Den DNA-leden fu VHP ná e taki neks. Den DNA-leden fu mi partij NDP ná e taki neks. Den DNA-leden fu NPS ná e taki neks. Den DNA-leden fu BEP ná e taki neks. Den DNA-leden fu ala den tra partijen, PL, no wan fu den wan e taki neks. Terwijl a 130 dusu e kisi. Volksvertegenwoordigers na wi nen. Ma wi á e taki neks. Media e taki moro wi. Media e kon op moro wi. A no kan, a ná e klop. Volksvertegenwoordigers na fu taki gi a volk, yepi a volk, kon op gi a volk, ma wi á e du neks. A sani di pasa a Saakiiki anda. Den man di den man go teki anda tyai kon a foto. Neen binnen 4 uurtjes den man losi ala den man baka, a ná e klop. Dati wani taki a heri justitie fu wi fout. A heri Juspol fu wi a fout. Den man ná e woko bun. Den man ná e woko volgens de wetten. A momenti di yu go kisi omen man anga omen goni, verboden vuurwapen dragen, verboden, onwettig. Volgens mi na 3 yali staafu de tapu a sani dati. Plus yu e kisi butu bij. Èn dan a hang vanaf sortu goni yu ben abi. Èn ala den goni di den man dati ben abi na omen gaan bigi machinegeweren den man ben abi. Den man tyai den man kon a foto. Tamaa, binnen 4 uurtjes den man losi ala den man baka. Da san un du? Un no du neks tok. Mi ben taki na toneel den man e plei tok, na toneel, a dati mi ben taki tok. Na toneel. Èn un si a toneel kaa tok, na toneel den man e plei. Èn ala den ABOP sama, mi e begi wi gaantangi. Un arki da un skoifi pasa. Un arki da un skoifi, want un de eens anga Bravo fu den ogii di a man e du. A liba fu yu di a man e poli. A kiiki fu yu di a man e poli. Sensi jaren 80 wi de eens nanga a man. Wel, mi no de eens anga den sani dati, mi no man verdedig den sani dati. Da mi e begi un gaantangi, un á kon a mi tijdlijn kon skifi, want mi o blokkeer yu direct puru. Arki, da yu skoifi. Arki, da yu scroll pasa gwe. Mi e taki a tuu, mi ná e kosi wi, ma mi na a tuu mi e taki. Ciao.